Sekarang kami kembali menceritakan satu cerita rakyat Nias dengan judul Bo'ole Sebua Aka-aka. Cerita ini selalu kami sampaikan dengan menggunakan bahasa Nias. Ceritanya seperti ini. Me böröta so namada amada ua. Iraononia, awai lowöra, sangalungalui utundru'u. So zi laö malu, so göi zi laö ba idanö, ba so göi zolau fuka ya'ira. Iraono namada andre, na möi göi ira malu, tenga ha la'ohe nasu, lalau göi lösulösu, ma mogo'ö lösulösu ira göi, fama'ala gutundru'u. Zamuza ma'ökhö me no la'azökhi khöra lösulösu andre, no itörö bo'ole ba no aekhu ia bakha. Me no aekhu bakha bo'ole, lö i'ila möi baero bo'ole, börö abakha tou lösulösu no ma'e so mato, sandrohu mawö wa'abakha. Abu dödö bo'ole no mege. Olofo ia, da'ö dania. Igaga manö kawukawu. So bakha oi gara, ndrao si so bakha ba lösulösu no ma'e andre. Ihahawiagö högönia bo'ole no ma'e andre. Mangerangera ia, imane, "He tawaisa lala ena'ö tola ukaoni nawögu ito ba da'e." Mohalöhalöŵö dödönia. Imane, "Lo, na so dania zanörö, ba ukaoni ira awögu ito ba lösulösu andre." Ha fatua i'angerangeraigö da'ö, no itörö Lausi. Imane khönia Lausi, "He bo'ole, hadia khöu tou?" Iŵa'ö, "Ya'e wö ndrao tou wo sako-sako ondröita duagu." "Yö hadia hö?" "Yö ba katre wö so bakha gara ba duagu. Ba katre so harato duagu bakha." Bakha ba dögi andre khönia, no fahöna. Lö böi mohalöhalöŵö ita. Si manga-manga manö ita. Akhari-khari dödö Lausi no ma'e wamondro-mondrongo fede bo'ole no ma'e. Andrö dania iŵa'ö Lausi no ma'e, "La, hadia ba tola fao ndrao khöu tou andrö bo'ole?" Iŵa'ö, "Tola, na omasi ndra'ugö." Lö aine oya i'angeraigö Lausi no ma'e, ifazaupa ia bakha. Salöfönia lö teatro ba betu'ania zukha si möi lafaöndru. Me no ofeta ia tou, ba labörötaigö, lalau manaho. Erege ye dödöra, börö lalau fabaluse göi tou andrö. Imane khö bo'ole no ma'e khö Dalausi, "Yö bo'ole, erege ae dödögu, hadia so khöda idanö?" "Wöe, badu manö ua böi mö." Ha wö dua kali idanö nibe duagu khögu bakha ba katre. Ha ba zi böi zi felendrua bongi, ba zi önö si ulö bongi gö. Lö ero ma'ökhö. Yö, ya'ia badu manö ua böi mö. Yö ba marase ita na si mea andre ha khöu bo'ole. Yö ba isa wö olofo ndra'o. Yö ba isa tou kawu-kawu ndrö amanö ya'ö. Aukhu dödö Lausi no ma'e, yö ubunu'ö sa bo'ole. No ölimo ndra'o. I'ila wa aukhu dödö Lausi no ma'e andre bo'ole, yö böi bunu ua ndra'o. Ta'alui nawöda. Da fao ia awöda andre tou. Fatema göi ba dödö Lausi no, yö da khatenga ha ya'aga zorasoi bakha raso lösulösu. Khalarasoi göi tanö bö'ö. Me faoma lafadunö-dunö da'ö, no itörö göi Nago. Yöe, hadia khömi tou hö? Hana kali-kaliru? Latema li khöda bo'ole faoma Lausi, yöe. Malau wö manaho-naho ito andre, ba wosako harato duama andre. Lö wö fa'abu ito ba dögi andre. Lö wö mohalö-halöŵö ita, si manga-manga manö ita. Iwö, eh? Si dao-dao manö, minasi manö. Lo ya'ia. Na no so wö ita bakha-bakha andre, somuso-muso tödö manö ita. Lö wö ta'angeraigö wohalö, no awai so manö göda bakha andre. Imane khöda ma'e, Nago no ma'e andre. Ba hadia tola möi ndrao? Ba hadia tola ba? Ba tebai. Ba angeraigö ua e? Imane khöda ma'e, Itema khöda Nako no ma'e, ba no wangerai khönia. Na lö mohalö-halöwö ita ye, so au-au manö dödöda bakha ba dögi andre khömi, ba möi ndra'o tou iba. Ya ba ala ba fasau burukö tou aine. Ifasau bua tou ia khöda Nako. Salöfönia su. Lö wede hadu ba petuara sukha. Manibe ira ba zi lö sukha no ma'e andre. Me no ofeta ira tou aine ba labörötaigö manari. Lalau manaho. Ba lahawi-hawiakö ui kahera famözi-mözi kara no ma'e andre. Bo, ore labözi ba. Uwe hakau bo. Wuli. Terongo-rongo manö baero dögi no ma'e andre, li kara no ma'e ero labözi. Erege dödöra. Imane khöda ma'e Nako no ma'e, "Yö e, erege dödögu. He so khöda no ma'e?" Yö he, badu manö ua pöböimö. Hana wa so khöu tou andre. Na awai tou kawu-kawu ndrö, ba a öu kawu-kawu ndrö na olofo ndra'o. Ba na owökhi dödö, ba fela-felai manö böröbumö. Imane Nako, "Ubunumi." La'ila da'ö wa sofönu Nako no ma'e andre ira Bo'ole faoma Laosi. Lö böi. Da wöi ta'alui nawöda dakha atoita tou ba dögi andre. Fatema sui ba dödö Nako kadu. Me faoma fahuhuo ira, no itörö sökha, ya'ia wa lafene nifö sikebu, akanau ye yaŵa nifö. Me ofeta khöda sökha no ma'e andre ba bewe dögi lösu-lösu no ma'e andre höfu-höfuni. Hadia khöu höfu-höfu zökha sebua? Yö e, hadia khömi tou wö? Lau e sökha. Wö sa ko arapa dua da'a andre wö tou. Andre he so tou wa'uri si lö aetu. Lö wö ye mohalö-halöwö ita andre. Na möi ndra'ugö wö ine, ba ae tou da tafalului wamözi-mözi arapa dua da'a andre. Yö ba hadia khöda i tou andrö khömi andre? Yö e, no fahöna göi tou andre. Hadia omasi ndra'ugö nagole? Liwi-liwi kuro. Fefu ngawalö gö, no so manö tou andre. Öbadu idanö isökhi, so tou andre. Lö fanofu khöda khö Zökha no ma'e andre ifasau bua ia tou. Salöfönia su. Lö göna ba dalunia sukha. Ofeta ira tou. Lalau manaho. Lalau manari ira zo watele ira i tou andrö. Muku-uku manö bakha dögi no ma'e, owe hakaua. Awai camözi-mözi arapa sekebua ira, awai camözi-mözi göndra. Tola tamane mena fa'omuso dödö khöra i tou andrö. Ifuli erege dödöra. Imane Zökha no ma'e, "Yö erege dödögu. Be gu idanö." Yö khönia Laosi. Yö e. Saetu wöi ita andre. No ilimo ita Bo'ole. Aka-aka Bo'ole andre awö. Na owökhi wöi ne dödöu Zökha, badu manö ua pöböimö. Ba na olofo göi ndra'ugö, iza tou kawu-kawu ndröi iŵa'ö, kaka manö öu kawu-kawu. Yö, hewisa le? No milimo ndra'o ya'ami andre, ba nibunugumi na si mane andrö. Yö e, böi bunu sa ndra'aga. Itema ma'e Nako no ma'e andre. Yö sindruhu wö niwa'ö Laosi. Böi bunu ndra'aga. Ta'alui wöi ne nawöda bakha andre. Ya möi ira tou andre. Imane khöda Bo'ole no ma'e, "Duhu wö da'ö Zökha. Böi ha ya'ita zora soi tou lösu-lösu andre. Ya ta'alui nawöda tanö bö'ö. Tabözi-bözi wöi tou ndrao andre tou ba danö andre. Tasifa-sifa oi gara andre. Ya lafahulö ita. Umao-ao ita wöi." Me lafadunö-dunö da'ö, i'anema'ö itörö böhö, ya'ia wawaha böhö andre, mofaremo-remo. Böhö sebua. Yö, hadia khömi tou hö? Hana manaho-nahomi? Lau e, böhö. Wosako harato dua dade wöto, he manö wa örö-rörö göi ndra'ugö. La, ba hadia migagai tou ba lösu-lösu andre khömi? Yö no wö fahöna gö, imanö wanema khöda ma'e zökha no mane. No fahöna göi tou andre böhö. Lö mu'aböta ita. Idanö, e idanö sami si so tou ba gandre. Oi ösi sökhi si so ba gandre tou. Na omasi wö ine ndra'ugö, aine, ae bakha. Andre he bakha, nahia wa'omuso dödö. Lö fa'amarase bakha ba gandre. Si dadao manö ita. Somuso-muso tödö manö ita. Lö i'angeragö ma'e khöda böhö no mane, lö isofu göi, yö tete'ala. Ifacaupa ia tou. Hadia khö böhö sebua? Me aekhu ia bakha ba lösu-lösu humoa kaua. Salöfönia no wö dehato ba dalunia sökha. Me no ofeta ira bakha. Yö la, ba hadia halöda? Yö ba talau fatele ua. Imanö khönia khöda ma'e lausi no ma'e andre. Mane zökha göi faoma bo'ole, ölö göi nako. Yö ba, ya'ia waniora, talau fatele ua, talau manaho. Lahalö paluse wa'e. Hadia palusera te dania bulu geu sakai khubakha-bakha to. Ba lasifa ndrao no ma'e, kara si so bakha ba lösu-lösu ma do, wöi hakaua. Imane ma'e khöda bo'ole no ma'e andre. E ao-ao manö böhö. Da'a larongo ira talifusöda tanö bö'ö. Halau rasi tabakatre. Imane lausi no ma'e andre khö böhö. Yö si mane wö iböhö. Dai akö yawa wahau bo'ole. Khau mao-ao ia yawa andrö. Imane bo'ole no ma'e. Yö ya'ia wö. Yö ba hewisa ndra'odo wa'amöi yawa ba wahamö. Yö ba ao hahöda kha ufaöndrö tou högögu. Ba anaisi ae yawa. Yö ba la. Ifaöndrö högönia böhö no ma'e andre. I'anaisi khöda bo'ole möi ia yawa. Möi akö bakha ba gotalua dandru böhö no ma'e andre. Ba lalau manaukha-naukha. Lalau manaho-naho bakha ba gandre. Fatele ira. Ba umao-ao khöda böhö no ma'e andre. Ira sökha, ira bo'ole, ira bakha. Lamane-mane, "Aine, tacako harato duada, tacako harato zatua." Imane khöda lausi no ma'e, "Akabölökö ndrökö wanaukha böhö. Iakabölökö ya wanaukha khöda böhö no ma'e." Ba wa'abölö-bölö wanaukhania, moto kai dandrunia ba mbewe lösu-lösu no ma'e. Mo aefa khöda yawa. Bo'ole no ma'e ba dandrunia mo tecaupa ia yawa ba dete danö. Me no tecaupa bo'ole no ma'e yawa ba dete danö, ifakhölö ia tou. Haiwa khö ndra sökha, ira nako, ira lausi, ira böhö. Yö, blokö dömi e, da u'oföna'ö wofanö ua. Isi atö wö tohare zamaigi tögi lösu-lösu khönia. Lö ndriwara ba zi lalua andre, ya tobali mi ndriwara ua, e. Ilau khöda iki-iki khöda bo'ole no ma'e andre, ilau mofanö. Iröi bakha nawönia no ma'e bakha ba lösu-lösu. Si mane da'ö, maedo-maedo, bo'ole sebua aka-aka. Ira ama, ira ina, talifusö fefu. Moroi ba maedo-maedo da'e. Na tafanandrösa khöda, eluahania, tenga ha urifö zolimo awönia. Si mane bo'ole, me ilimo nako, ilimo zökha, irege urifö fondrege sebua ba gatua ilimo ya'ia böhö. Ebua si ya'ikö aka-akania. Na tafahatö göi khöda ya'ita niha gulidanö. Asese göi tafalua walimosa khö nawöda niha. Eluahania maedo-maedo da'a moguna si'ai ia khöda. Si tobali möli-möli, bakha ba wa'aurida ero samösana ita. Saohagölö, ya'ahowu.